Hallo Margit, schön, dass du wieder da bist. Hallo Katrin. Ja, und jetzt haben wir einen neuen Begriff heute von dir. Deswegen tue ich mal dahanna lieber eine Zeitung drauf, das ist ja gut schwäbisch, net? Genau. Was war denn dein Begriff? Kudderschaufel. Kudderschaufel. Kudderschaufel, also, und der Kehrwisch. Kudderschaufel und Kehrwoch. Aha. Kehrwoch. Vor allem gehört er dazu. Ja. Dann gehört noch der Kuddereimer. Der sieht ein bisschen anders aus. Also man muss vielleicht sagen, dass ich ja auch aus Stuttgart bin. Ja. Da ist alles ein bisschen anders wie hier vielleicht. Einmal in der Woche, zumindest in Stuttgart, ist der Kudderbauer gekommen. Der Kudderbauer? Der Kudderbauer, und hat der Kuddereimer ausgeleert. Und hat der Kudder mitgenommen. Genau, und deswegen denke ich, dass Kudder wahrscheinlich Dreck, Müll. Ja. Also früher war der Müll ja net Plastik, sondern war ja eigentlich Küchenabfälle. Alles organisch. Ja. Und deswegen denke ich, der Kudderbauer, weil es Bauer heißt, vielleicht sind es irgendwelche, wo in die Vororte gewohnt haben, ja, die das geholt haben, für Kompost zu machen. Ja. Kann ich mir auch vorstellen. Also man hat immer, auch später, als schon die Müllabfuhr richtig gab, hat man immer noch gesagt, der Kudderbauer. Also das Kudder kommt doch sicher von... Also, wir warten auf die Expertenzuschriften. Genau. Auf die neue Tipps. Bestimmt weiß jemand, was Kudder ist. Also, gut. Das war's jetzt auch schon wieder. Das war's jetzt schon fast. Wir haben ja hier noch bei der Kehrwoch. Ein Schrubber. Aha. Bei der Kehrwoch geht's ja weiter. Einmal in der Woche macht man, ich kann nur immer nur sagen, was man in Stuttgart macht. Ja, wie ist das in Stuttgart? Einmal in der Woche. Also wenn man im Mietshaus wohnt, ist eine Partei dran. Ja. Jede Woche. Die müssen also der Gehweg kehren, der Kandel kehren, ja, der Hof kehren. Kandel, was ist denn der Kandel? Der Rinnstein. Der Rinnstein, genau. Also die Kandel hat man kehren müssen, dann hat man der Hauseingang bis ins Parterre putzen müssen, nass. Und die erste Kellertreppe bis ins Souterrain. Souterrain, das kommt aus dem Französischen. Souterrain. Souterrain, also unter der Erde. Das ist so. Aber ein Souterrain hat Fensterle. Ja, hat oben noch Fenster, genau, die gucken dann quasi an die Füße raus, wenn man außen auf dem Gehweg ist, so auf Fußhöhe. Genau. Hat's noch ein Fenster, ist mehr so halb im Keller. Ja, gut. Also da hat man runterwischen müssen, ja, d'Staffel. Und dann vor allem, wenn man so wie ich in einem hochherrschaftlichen Haus gewohnt hat, waren die Klingeln für, ja, jede Einheit, waren Messing. Und die hat man dann putzen müssen. Mit Sidol gewienert. Oha. Also Klingelputze. Das hat auch dazu, das hat zum Also, Klingel, also das Klingeln. Zur Kehrwoch gehört. War wirklich Putzen, nicht Klingelputze. Klingelputze ist was anderes. Was ist Klingelputze? Ha, klingle und wegspringen. Wegrennen, das machen vor allem Kinder, gell? Dervosaua. Genau, dervosaua. Das hat man machen müssen. So. Genau. Jetzt haben wir dahanna einen Putzeimer und der Strupfer, fehlt uns bloß noch der Lomba. Wie sagst du da? Der Strupfer, der Schrubber. Ich sag Schrubber. Schrubber ist mehr so stuttgarterisch, aber so auf dem Land sagen die Leute auch oft der Strupfer. Okay, also gut. Okay. Ja. Und dann hat man bei uns auch noch, aber das hat nicht zur Kehrwoch gehört, musste man dann, je nachdem, wie viel belaufen das Treppenhaus war, war ja Holz. Also, und da haben wir noch einen Putzlomba. Die Treppe, immer die Treppe, die zu der Etage gehört hat, die musste man spänen. Späne. Späne, das ist so, da ist man so nagestanden und dann hat man so, mit Stahlwolle. Genau, Stahlwolle. Mit Stahlwolle. Aber schon feine, weil das war ja, ja, tolle Treppe, so, ja, Holztreppe. Und die hat man gespänt und dann hat man sie eingewachst. Und wenn das Wachs eingezogen war, dann hat man mit dem Blocker? Genau, Blocker. Mit dem Blocker hat man das dann. Und deswegen sagt man manchmal heute auch, ich glaub, dir rast der Blocker. Wenn man so im Jäscht so, dann ist der Blocker. Also es war schon ganz schön anstrengend. Gerast, ne? Ja, klar. Deswegen haben sich auch viele Leute Haushaltshilfe geleistet. Ja. Wie soll man. Vom Land, die Mädle sind in die Stadt. Das denn? Du bist ja total abgeschafft hast. Gekommen. Ja. In den Häusern, da gab es immer. Da ist man in Stellung gegangen. Genau, die Mädle, ja, viele. Ja. Und bei uns im Haus, wo ich gewohnt habe, in Berg, da war dann oben im Dachstock waren lauter Kammern. Das war, denke ich, früher für die Dienstmädle. Ja, Dachkammer. Die haben da genächtigt. Ja. Ja. Gut. Es gab auch bei viele Etagen, also gab's dann immer die Haupteingangstür in die Wohnung und dann daneben nochmal so eine schmalere Tür. Ja. Und da, wenn man da reingegangen ist, ist man dann gleich so in diesen Bereich Küche, Küche. Vorratskammer. Dienstboteneingang. So. Okay. Gut, das war jetzt unsere Kehrwoch. Gut, so zur Kehrwoch. Und Kehrwoch war natürlich ein rollierendes System, da gab's dann ein Schildle dazu. Genau. Und das ist dann immer gewandert. Gewandert. Und da, wo das Schildle gehängt ist, in der Woche, ja, der war zuständig für die Woche. Genau. In der Woche, da war, wenn es zum Beispiel im Winter, dann musste die natürlich auch Schnee schieben. Ja. Das hat da auch dazugehört. Straßendienst auch. Genau. Man muss es sich halt einteilen. Alles klar. Gut. Vielen Dank für den Besuch. Tschüss. Ciao, adele. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein. Oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich ebbes geboten.